اللي صبرني ندرت من حياتي، وهني غليت زمزم سنتي تبغاريني. واتلا الحرية دار سنتنا فرحة سنتي، هازم زاد ميت نقدر كله غلقانوني. ولاني ثريت نجاح وليت تعمرني، ورد تمرض ربي يقول ما سالني. أما أبو العارض مقرن ميتا يا سيميتي، أو اللي صبراني ندر تميم الحياتي. دا الحسن، ياك لاباس؟ واه، نقل القهوة، تاويتي يد س غيد، يس يهنا الحال؟ ما يجران؟ ور يلا بلا الخير، أيوا إبراهيم. سوينقمغ د يخف ينو. إيقات الحال ور اك اكاغ يات، سوارا غار تمارا انفلاك غ القهوة. ولا باس أ دا الحسن اللي غادي يتفوق الحلالة. سامحي يا إبراهيم، يا ويس ن قما. سامحي غايلي زرين. ماش تيغراد نك اللي ساك قاولغ، هاتي وجادنت. اوكي، ورخل يا دا الحسن. الحرمة كداريسية وضميش. ادعق. الحرمة نك، إيس كا تعقلت؟ سرفي أ دا الحسن. ألسي ما س تنيت؟ تيغراد نك، سمونغ اك تنت غيكلي ساك اد اللي نيغ، هاتي وجادنت، را تنت تامزت. ماد أوا تينيت؟ أداك راغ الحق نك غ القهوة. دا الحسن. أداك سكرغ يات تقمي مزين، القياس ما غا تزداغ. الحرمة نك أ دا الحسن، هاتي تلكمت قيتي يغس. سوينقمغ أداك سكرغ يات المشروع ما س تضمنت تودرت نك. دا الحسن، راد اك ينيغ يات الجماعت، تسامحتي. ساول. رسول الله. إبراهيم، إبراهيم. واه، اسكي الزمان، هاتي يويس قما ات تقيت. ولي فوق يا تصبر. كلو الخير ن كل الزمان. أدور فلاي زضيات. د ميت سول أ دا الحسن؟ راد اك تاهلغ. واك، واك. سبحان الله العظيم. يفو يد الحال غ الجنت. أيوا، ما س تنيت؟ إيه، ما اداك ينيغ أ دا الحسن؟ أداك يادج ربي صاحت نك. اللهم آمين. أداك يادج ربي صاحت نك أ عمي. آمين، آمين. يزايد اك الخير ف الخير. آمين. يزايد اك داغ الخير ف الخير. آمين، آمين. يزايد اك الخير ف الخير. اللهم آمين. يا رب اد قيك تاشك. أيوا. القرعة الحيج. اللهم آمين. يا ربي، أداك د ياوي ربي كرا ن تمغارت زوند إيبا فاطمة. أوهو، أوهو، ختاد أ إبراهيم أوهو. يودا يي غير إيبا فاطمة، تقهري. واخا، واخا دا الحسن. إني ماناقو را يي تفت غايلي سيي تقاولت؟ أركيغ تاهلت. غايلي الخان أ دا الحسن، غايلي الخان يخصا غير دي لينا. إقاريضن، إقاريضن أ دا الحسن. إقاريضن لان. يخصاك اد تزرت كرا يلي سميد، كرا ن تربيت، كرا ن تعيالت يكان ي الزمان. غايلي الخان أ دا الحسن، واه، توجاد. إسا غير تهدر؟ مالك، تلا؟ إيه. ما تتم بركتا. ساول، أوا ساول، ساول. ور اداك ينيغ أ دا الحسن. واحقا بهرا حشمغ. واحقا اللي تكانتو د عميك. ساول، هو قال لك. اشكو، اشكو غيلا، ساول، ما تقا ختا؟ فاطمة. فاطمة. أحبيبي يان، يختيني قليب الزيزة، ما توكاني هولني، ويلا لا لا، ولا لا إلا إلا دايلي، ويلا لا لا دايلي، أحبيبي يان، يختيني قليب الزيزة، ما توكاني هولني. آي، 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 آي. سيدي مبارك ومسعود. واه، با العيد؟ ماداك تينان؟ ما يتينان؟ سكرت هو كتفول كيما عندنا تلك ملا تلك. والله عرفت غزنت. إني يا سي إبراهيم. نعم با العيد. ما تقا ختاد مو يسقمر ربي السعد نس، تريت ات ستاويت، ها؟ مانا داك ينيغ أ با العيد؟ إيه، غير ساول، ساول إبراهيم. غير ساول، ساول، غير ساول. فاطمة. أي، ور اك سول دي تصلاح. ها؟ ور اكو دي تصلاح. ماخ أ با العيد؟ إني. ماخ اد اللي ور تاويت إليس الحاج علي؟ أوهو، ياك يهدر أ با العيد، هاتي تكزول فلا. ياك. يا. واخا. ماداك يضهرن غ إليس ن آيت سعيد؟ بسم الله الرحمن الرحيم. ماد أودي قيقي تنيت أ با العيد؟ يضهر أوكان كيي يس يي ور تريت الخير. واخا، إني يا إبراهيم. نعم با العيد. بلا غيكاد ولا غيكا؟ بلا غيكاد، غيكا، يلاه. مشك اداك يفا دا الحسن؟ ور يفا والو. إبراهيم، غير ساول. لخبار نك هاتي كان الرد، يويتن ما يمزين ولا ما يمقورن. ما تينيت أ با العيد؟ ار تيني سيدي، يفكاك 100 مليون. يوراك القهوة ف اسمك. ما داغ تينيت؟ يفكاك سنات تگما. إس نيت تصحي تجمعتات؟ إيه، كان إس تصحي؟ هي غير هذا إسكركيس. أتا غنورينا بلعيد، أك يهدو ربي. ور يلا؟ ور يلا. هي ورد سول بلعيد أيا. وا بلعيد، توري ف والو. واخا سيدي. أنا مدن اد كلو تنا ار سكيركيسن. ماش كذا ك يفكان إيلي ور إسكيركيس. مرا داك إينيغ أ بلعيد. إيه، إيه، بلعيد. كشم السوق وگايونك، شتي يسلق. السلام عليكم. وعليكم السلام. هذا فوق توگال. إبراهيم، شوين نگا غمسكنير. ما ك را داغ إسمين گما السي بلعيد؟ غتسفروا يختار الرمان تاع إبراهيم؟ الحرما نك أ بلعيد، إغ ور تقنت إيمينك. إبراهيم، غير ساول، ياك نگا أيتماتن. إيه، نگا أيتماتن. ماش الساعة اد ف يسلق. ماخ أودي، إس يهنا الحال؟ ياك لاباس؟ واه، واه، الحرما والمقادير، حماد. وا بلعيد، قن أوا إيمينك، الحرما، قن إيمينك. هاتي را يي تسغلي السكر. لا، لا، غاياد إگوت. تحبام فلا كرا. إينات يي ما يجران. شوف، شوف. بلعيد، وا بلعيد، قن أوا إيمينك، الحرما نك قن إيمينك، إزورا تقنت إيمينك. ياك. ما يجران أ بلعيد، ما يجران؟ إبراهيم را يتاهل. يا سيدي مبارك ومسعود. تبارك الله، تبارك الله، تبارك الله. والله أ سيدي اراك نفرح. أس مقورن أيا. ريتي سبو قيمتي سوينا. ريتي هلاتي الفرحان. أ بعدا ات إيري يسكر ربي التاويل. ماتا ختان أ سي إبراهيم؟ شوف. وا بلعيد، وا بلعيد، قن أوا إيمينك، الحرما نك أ قن إيمينك. لا، لا، غاياد إگوت. كوني تحبام فلا كرا. إينات يي ما يجران. ماخ ور نگا أيتماتن؟ شوف، شوف، حميد، شوف. وا بلعيد. الحرما، الحرما قن إيمينك. هاتي را يي تسغلي السكر. ور ترام أ تساولم. ور ترام أ يي تنم ما يجران. إيوا نكي. وا بلعيد. السفل دا تيهلي. أ سيدي، هاتي حتى نكين إغ ت ينا ربي، را يكمل بنادم النص ن الدين نس. إداك أ تسيگل فاطمة دري الدرس. سيدي مبروك، أ سي إبراهيم. أ حميد. مبروك. أك يسعد ربي. بارك الله. أك يسعد ربي، أ سي إبراهيم. يا سي حميد، أك يسعد ربي. أك يسعد ربي. أك يسعد ربي، سي إبراهيم. أك يسعد ربي. أمين. حتى كيي، أداك يسعد ربي. أداك يسعد. آه، كاين صبريان. مدني دارو كان زرينة. آه، كاين صبريان. مدني دارو كان زرينة. آه، كاين صبريان. إما كون بلاني زرين دنيت. آه، كاين صبريان. آه، صبر. إزد ور يي تفرحت أ سي إبراهيم؟ أوهو، أوهو، يسعد ربي، يسعد ربي، يسعد ربي. ولا حتى كيي، أداك. إزد ور يي تفرحت كلو غاياد؟ لا. تبارك الله. ها إبراهيم يوشكاد. يا ربي سيتي سامح. يا ربي استيني. ور سنغ ما خايلي غيفيس. أداس تيني. أوهو، يا إبراهيم. وهاكو. ماك يلا إبراهيم. گرگز، گرگز تيقنت. ماخ ليغ ديد هربو. إضگام ار تورگاغ إزد داري يوشكا، إسودا يان وييس يگان ومليل. أبربق، أبربق. أبربق. ما شاء الله، مشو العقل مرا دارس يلا. توهب غالي سينا حميد. واك واك، ماتا العقل دارس إيلان. إيه، هنا إيه، غير قول، والله تزعمت نيت. ماش إغ اس تنيغ، فلغ دارس النص. ماتا العقل دارك إيلان أ إبراهيم. إبراهيم، مانزاتي ف سيلين. ماش راد زعمغ. والله ار كيغ زعمغ. بسم الله. برك إبراهيم. على سلامتك. إبراهيم، ما ك ياغن ار تسخريت؟ يقور گيك الروح. إيسا ليك تحشم. ورجين ك زريغ تحشمت زوند غاسا. ماد فلاك يگران؟ حفصة. ساول. ريغ أد ام إينيغ. ساول خلاص. منشك أد إلكمن غ الساعت؟ ور دار المگانة. ريغ أد ام إينيغ، إبا فاضما وروك غيد تخطر. أكوك أكوك. سلاي، إغ دارك يلا ما تينيت تينيت، إغ دارك ور يلي فكيي تيساع. واخا، واخا. حفصة. غيلا. أوا أك يعاون ربي، تبلغت يي السلام إ إبا فاطمة. والله ار ت سكرغ. إبراهيم! نعنا، نعنا. سكرغت سول س إيمينو. يا ربي تكاسو لي وري يا ربي. والله إس سول إينيغ والو. الحرما نك أ سيدي ربي تكاسو لي وري يا ربي. حفصة. هيا. فيو. وشكيغد ريغ أد ام إينيغ. گ الخاطر إ وگايونك. ارد وكان تشبعت إسبوخرورن، وكان تينيت غايلي تريت. وشكيغد ريغ أ كم سيگلغ س سونت ن ربي د الرسول. مانوا؟ والله ار ك قبلغ. إيه، أشكو غير نكي. قباح الشو. ولا نكي، إبراهيم.